Zoo rau kuv cov phooj ywg txhua leej txhua tus na. Tam sim no ces kuj yog lub sij hawm sawv ntxov nyob rau tim teb no, cov phooj ywg, zoo siab tau rov qab los ntsib nej cov saib txhua leej txhua tus na. Kuj tsis muaj dab tsi thiab os, kuj tsis muaj dab tsi thiab tab sis tau ob peb hnub no ces kuj yog pom hais tias cov tub YouTube los lawv tej nyuag xov xwm los yog tub YouTube yom, lawv kuj muab kuv tus vauv Ntxhoo thiab Maiv Ci nkawd lub neej hais ua ntu zus rau saum YouTube feem coob ces puab kuj hais tej yam tsis zoo los yog puab kuj hais qhov tsis zoo rau Maiv Ci thiab vauv Ntxhoo nkawd lub neej na yom. Ces peb los kuj yog niam yog txiv thiab tsis tag li ntawd los vauv Ntxhoo hu kuv ces yog hu los ntawm kuv tus vauv Kiaub ces kuv kuj yog niam ntawm nws na yom, yog niam ntawm nws lawm. Ho yog hais tias ho hu los ntawm Maiv Ci no ces kuv yog nws tus niam dab laug na, niam dab laug lawm. Ces hu qhov twg los yeej yog tag nrho na. Ua ntej no kuv yuav los hais ob peb lo lus no rau vauv Ntxhoo thiab Maiv Ci nkawd, ces kuv thov zam txim los ntawm nej tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na. Txawm yog tias hais tau tsis raug los yog hais tau tsis yog li lub ntsiab txoj kev txoj cai hais los nej ho zam txim pub thiab, rau qhov yus kuj yog neeg ruam hab ces yus tsis pom qab yuav paub hais lo twg thiaj zoo thiab, tab sis ob tug me nyuam lub neej kuj ntxhov quav niab li no thiab ces yus kuj tsis paub hauv paus hauv ntsis thiab. Ces tom nco ces ci hnov lawv muab hais ua ntu zus rau saum YouTube xwb, ces kuj hais tau tej yam yus yeej yuav tsis tau los yog mloog tsis taus li na yom. Ces kuv thiaj li tau tawm los hais ob peb los rau ob tug me nyuam xwb los nej cov saib txhua leej txhua tus txhob xav li cas na. Hais tau tsawg lo los thov nej ho zam txim pub rau kuv thiab os. Ua ntej no kuv thov vauv Ntxhoo koj zam txim pub rau kuv thiab. Kuv los yeej yog tas niam los ntawm koj thiab nawb mog. Ua li kuv hais os, pom koj muab nej cov me txiv tub tso es pw ntuj tes tag hmo es pw tsis tsaug zog los hlub hlub nej. Hlub hlub nej cov me txiv tub kawg nkaus li os Ntxhoo es, kuv thov koj zam txim pub rau kuv thiab os. Qhov no es twb yog kuv hlub hlub nej, kuv thiaj li los hais. Kuv hais peb los rau koj tag ces kuv yuav hais peb los rau Maiv Ci na, kuv yeej yuav hais rau Maiv Ci thiab os. Es koj ho zam txim pub rau kuv, yog niam los yog niam dab laug ntawm koj thiab. Es kuv hlub hlub neb ob tug me nyuam tshaj plaws li. Hlub hlub los txom txom nyem, tsuas yog tias lub qhov ncauj hlub xwb, es lub siab xav pab nej npaum li cas los pab tsis tau. Nej cov vauv los ho zam txim pub thiab, nej ua tib zoo xav txog ntawm nej lub neej nawb mog. Neb ob tug me nyuam me me, tseem ntshaw niam ntshaw txiv, neb yuav tsum muab xav tias puag thaum neb yug tau me me lub taub hau lub nrig, neb twb peem tu tu ob tug me nyuam no loj loj li no lawm, neb yuav tau sib hlub ib leeg zam txim rau ib leeg nawb. Txawm yog hais tias Maiv Ci ua tej yam koj tsis nyiam los txhob ua siab deb, twb tseem tshuav peb, tshuav koj niam thiab koj txiv lawv, twb tseem tshuav tej neej nus kwv tij neej tsa, txhob ua siab deb. Es yog nws ua qhov twg koj tsis nyiam los ho coj tuaj peb ho hais rau. Es yog hais kawg, nws ua niam yog nws ho tias nws tsis yuav peb hais lawm los koj yog ib tug vauv zoo ntawm peb, tej zaum koj yuav tu tsis nyog siab los vauv Ntxhoo es. Kuv hais peb los no rau koj, yog koj xav tias ib sij huam koj tu tu siab chim chim siab, koj ho muab nroo ob peb nyuag lo rau hauv YouTube, tej tug tsis nkag siab lawv ho tau muab Maiv Ci hais ua dog dig los yog muab neb hais ua dog dig rau saum YouTube, ncha teb ncha chaw los koj yeej tseem hlub thiab tseem xav yuav Maiv Ci, es koj yeej tseem nco nws tseem hlub nws no los koj ua tsis coj ob tug me nyuam es koj mus tos nws na, koj mus tos nws, peb mam li hais kom nws nrog koj rov qab los hlub ob tug me nyuam. Txawm tias neb tsis sib yuav, koj mus yuav tau ib tug los los lawv yeej tsis hlub koj ob tug me nyuam. Tsis yog lawv yug tias lawv yeej tsis hlub. Es nej cov me nyuam nej hluas hluas nej tsis paub tias lub neej luag saib tsis tau yus zoo li cas. Es nej tsuas ua raws li nej lub siab chim thiab nej lub siab puv xwb os. Es yog koj hnov no ces kuv thov koj coj ob tug me nyuam mus tos nws niam, peb mam li hais kom nws niam rov qab los hlub ob tug me nyuam na mog. Maiv Ci yuav tau koj, txawm koj me me es koj ua tsis tau los peb hlub hlub koj. Peb nim xav tias yog nej txoj koob txoj hmoo, nej daim ntawv txij ntawv nkawm, txawm koj me me koj ua tsis tau qhov hnyav los twb muaj cov dab laug twb muaj peb, thaum twg neb ua tsis tau los neb hu peb twb tuaj pab neb yam li peb pab tau. Peb yeej hlub koj kawg nkaus li os Vauv Ntxhoo. Es yog koj xav hais tias li cas los koj yeej ib sij huam, peb ua neeg nyob ces yeej tsis muaj qhov yuav tsis yuam kev li. Yus yeej tsum muaj qhov ntog yus thiaj li sawv, yus thiaj paub tias mus qhov no yus ntog, yus thiaj li paub zam mus rau qhov yus mus txoj kev zoo nawb mog. Es koj hnov no ces ib sij huam yus ho ua tau li ntawd lawm los yog yus tus poj niam es yus rov qab coj kiag me nyuam mus tos, es mus tos nws, es rov qab los sib hlub li qub, los ua noj ua haus li qub. Neb twb, txawm hais tias tsis muaj muaj nyiaj los neb twb khwv tau neb noj, neb twb tsis tau mus thov khawv leej twg, neb twb tsis tau mus ua tub sab tub nyiag rau leej twg, neb twb khwv tau neb noj neb haus, neb twb tsis txom nyem, neb twb nyob xwm teb xwm chaw os. Es rov qab mus tos Maiv Ci los ua ob tug me nyuam niam nawb mog. Kuv pom koj muab thaij tus me nyuam mas ntshau ntsho xwb, hlub hlub os. Twb khwv tau vaj tau tsev nrog luag tej nyob, twb nyob xwm teb xwm chaw lawm es sib sib hlub, es peb cov laus thiaj muaj chaw vam nej. Luag tej sab nraud luag tseem hais tias koj tus poj niam tsis zoo los koj yuav tsum xav tias tej thaum luag pom yus lub neej zoo es luag lam tshum kom yus lub neej tawg los yog luag lam hais ub hais no kom yus muab yus poj niam nrauj. Thaum koj nrauj koj tus poj niam tag lawm koj los ua ib tug yawg nrauj los nws yeej tsis zoo qhov twg tuaj li thiab os Vauv Ntxhoo. Luag tej yuav yuav yus los luag yeej yuav tsum noog yus moo thiab yuav tsum noog yus seb yog yus zoo li cas cas yus ho sib nrauj sib tso. Es nws yog ib qho tsis zoo kiag li, peb cov ua niam ua txiv los peb thiaj li tsis xav pub neb muab neb lub neej tshem os. Es thiaj li hais hais no rau koj vauv xwb los thov koj ho zam txim pub rau kuv ua niam los yog ua niam dab laug na. Es koj tias koj tseem xav yuav Maiv Ci thiab es koj ib sij huam neb ib leeg ib los nws ho thiaj li tau pais li ntawd lawm los koj ho chim chim nyuaj nyuaj siab es koj ho tau muab nroo nroo rau saum YouTube, tib neeg ho tau muab neb cem cem ua ntu zus, muab Maiv Ci cem cem, xyav koob xyav npe li ntawd los peb yeej tsis xav li cas nawb mog. Koj rov qab coj ob tug me nyuam es koj mus tos nws, tos nws los twb yuav txog peb caug lawm. Coj nws los yuav los npaj peb caug hu plig, yus cov me nyuam txiv tub yuav mus ua si thiaj li tsis nyuaj siab na. Kuv muaj lus ob peb los li no hais rau koj xwb os Vauv Ntxhoo, koj ho txhob xav li cas, koj ho zam txim pub rau kuv thiab na. Ib tsoom phooj ywg, kuv kuj los tham tham li no rau Vauv Ntxhoo, hais ob peb los li no xwb, txawm yog hais tau tsis zoo los yog hais tau tsis yog los nej ho txhob xav li cas, nej ho zam txim pub rau kuv thiab na yom. No ces kuv ho yuav hais rau Maiv Ci os. Maiv Ci, kuv yog niam Dab Vam os, kuv yeej tas li koj niam thiab. Qhov no ces kuv hais rau koj nawb mog, koj yog ib tug me ntxhais, kuv yuav qhia rau koj hais tias yus yog ib tug ntxhais, yus mus ua neej lawm ces yus yuav tau mus qhib siab hlo ua yus lub neej. Yus yuav mus ua ib tug niam tsev zoo, yuav mus tab qhua dab tab qhua rau yus tus txiv, es yus yuav mus hlub yus tej me tub me nyuam, hlub yus tus txiv, hlub niam pog txiv yawg, hlub kwv hlub tij, yus yuav mus khwv kom yus lub neej zoo. Es thaum yus lub neej zoo lawm los yus yuav tuaj saib yus niam yus txiv. Es kuv hais rau koj tias koj tuaj nyob tau ob peb hnub no es koj xav li cas los Maiv Ci, yog hais tias koj tuaj nyob ob peb hnub no es ib leeg ib los es koj chim chim, koj tuaj nyob ob peb hnub no es koj siab nqig lawm no ces yog Vauv Ntxhoo tuaj tos koj no ces koj ho rov qab mus hlub ob tug me nyuam nawb mog. Koj cia yus cov me nyuam ua ntsuag, txawm koj mus niam txiv nyob ces kuv hais rau koj ua ntxhais paub hais tias yeej muaj qhov phem qhov zoo. Thaum phem ces yus yeej tsis xav pom nws, ho nws los nws yeej tsis xav pom yus li na. Tab sis kuv hais rau koj hais tias qhov sib hlub tshaj plaws es ib leeg muaj mob es yuav tu tau ib leeg ces yeej yog yus txij yus nkawm xwb os me ntxhais. Yus mob dab quav dab zis yus niam yus txiv kiag lawm, yog yus tsis muaj tus txij nkawm ces yog yus niam thiaj los tu tau yus xwb na. Ho yog hais tias yus muaj txij muaj nkawm ces yus tsis muaj niam lawm ces yeej yog yus tus txiv thiaj tu tau yus xwb. Es yeej tsis muaj lwm tus sab nraud, txawm yog viv ncaus kiag, yog nkauj muam nraug nus, yog phooj ywg zoo mus twg los lawv yeej tu tsis laib yus na. Yog thaum yus mob dab quav dab zis lawm ces yeej kawg yus tus txij tus nkawm, yeej kawg yus niam xwb. Es ob tug no lawv thiaj li los tu tau yus lub cev ntaj ntsug xwb os. Es koj ua tib zoo xav nawb mog, es yog tej qho yus ho tau ua yuam kev lawm los yus yuav tsum tau tig xav yus tus kheej, es kho yus tus kheej thiab. Es yus yuav tsum xav tias tau wb muaj teeb meem los yog yus ua qhov no txhaum lawm es nws tsis nyiam nws thiaj no los yus yuav tau tig rov qab mus thov txim rau yus tus txiv, kav tsij rov qab mus hlub koj tug me nyuam. Koj tseem nrauj Vauv Ntxhoo lawm los yus los ua ib tug poj nrauj nws yeej yog ib qho tsis zoo os Maiv Ci. Luag tej yus nyob deb ces luag yuav taw qhov ncauj, yus nyob ze ces luag yuav taw qhov ncauj os, yus nyob deb ces luag yuav taw tes, es luag yuav hais tsis zoo rau yus. Es yog hais tias Vauv Ntxhoo yeej hais tias Vauv Ntxhoo tseem hlub koj tiag tiag es nws yeej tseem xav yuav koj, ib sij huam nws ua tau li ntawd lawm es nws ho mam li tuaj tos koj no los yog tuaj tos rov qab mus nawb mog. Es nws hlub yus tej me nyuam rau, es yus txhob cia yus tej me nyuam ua ntsuag. Lwm hnub yog neb tsis sib yuav, neb sib nrauj tag, neb ob tug me nyuam nyob ua khab ua khuav, es txawm yog Vauv Ntxhoo pais yuav lawm ib tug los los lawv yuav tsis hlub koj ob tug me nyuam li koj hlub na, ces thaum no koj pom ces koj yuav mob mob siab. Es yus tus me nyuam ces yog yus roj yus ntshav yus thiaj mob siab nawb mog. Es yog koj hnov lawm ces koj tib zoo xav thiab os, yog hais tias Vauv Ntxhoo yeej tseem hlub koj, Vauv Ntxhoo tuaj tos koj ces koj tsij rov qab mus hlub koj tug me nyuam, yus mus ua ib tug nyab zoo ib tug niam tsev zoo. Es qhov zoo ua los yus mam li ho ua, qhov tsis zoo ua yus tus txiv pom zoo li cas los yus ua li ntawd na. Es tsis xav kom neb lub neej tawg os Maiv Ci. Lub neej ua poj nrauj ua yawm nraug tsis zoo kiag li. Nws yog cov pees hais tias yeej tsis nyob los yeej nyob tsis tau lawm thiaj li cov pees nrauj xwb os. Yog tias yus tseem nyob tau ces kav tsij sib uv sib yoog nyob mus nawb mog. Peb ua niam txiv nyob yeej txiv neej ces kuv hais koj tias thaum lawv chim chim ces lawv cem yus ces lawv yeej cem kom zoo lawv siab. Lawv yeej ntiab yus, lawv yeej cem yus tias yus los yuav lawv li ub li no, tab sis thaum lawv zoo siab tuaj lawm ces lawv yeej, tej no ces yog lawv chim chim lawv lam hais xwb. Niam txiv nyob ces yeej muaj qhov zoo qhov phem thiab es thiaj li ua tau niam txiv nyob mus txog hnub laus. Es ua li kuv hais koj ua ntxhais lawm koj ho txhob xav ntau thiab. Yus tus txiv thiaj yog yus txoj sia, yus tus poj niam thiaj yog yus nplooj siab. Es txawm muaj dab tsi los yus ib niam txiv yuav tau sib tham sib thov txim na. Peb ua neeg nyob ces yuav tsum muaj sib zam txim thiaj li nyob tau ke os Maiv Ci. Es kuv los tham peb los li no rau Vauv Ntxhoo neb xwb nawb mog, es thov neb ho xav zoo zoo thiab nyias thim xav nyias thiab na. Es nyias yuav tsum pom nyias qhov txhaum thiab. Yog hais tias ib leeg tsis muaj ib los ces tej zaum hnub no neb yeej tsis muaj tej teeb meem tshwm sim los txog rau niaj hnub no. Tab sis yeej nkag siab tias ib leeg yeej muaj ib los, koj yeej hais tsis haum kuv, kuv thiaj hais tsis haum koj thiaj li sib cav sib ceg muaj teeb meem. Es zoo li no neb tsis txawj ua ces neb ua rau luag tej paub ces luag thiaj li muab neb hais mus rau tej tub es qhauj xov xwm ces lawv thiaj li muab neb hais ua ntu zus xwb na. Luag tej luag txawj coj ces luag tseem muaj kev nyuaj siab, tej tug mas lawv yeej muaj kev nyuaj siab tshaj neb, luag lub neej tseem phem tshaj neb los luag npog luag lub neej zoo zoo ces luag tsis hais tawm ces nej saib zoo nkaus li zoo zoo es tsis muaj leej twg paub ces lawv thiaj li tsis paub txog lwm tus li xwb os. Tib neeg nyob hauv ntiaj teb no ces lub neej ua niam txiv ces yeej zoo tib yam nkaus, yeej rau tib sab khau tib lub naj npawb xwb na. Hais li no rau neb ob tug me nyuam xwb, kom neb ho thim xav thiab neb ho rov qab los mus sib hlub, es los mus khwv noj khwv haus, kom yus khwv tsis tau ntau ntau los yus yeej khwv txaus rau yus cov me niam txiv tub noj. Es yus twb tsis ntshaw leej twg noj leej twg hnav, yus twb nyob xws teb xws chaw, ces qhov no ces yeej yog ib qho zoo kawg li los Maiv Ci. Es koj muab xav tias txawm zoo li cas los yog yus txoj koob txoj hmoo, yus daim ntaub daim ntawv, koj yuav los ua ib tug nkauj nrab los yog los ua ib tug poj nrauj nws yeej tsis yooj yim li koj los nyob. Luag tej yuav saib tsis taus yus na, luag saib tsis taus yus, luag yuav hais li ub li no rau yus los luag yeej hais tau, luag yeej saib tsis taus yus. Es kuv hais rau koj ntxhais tias yus tseem txom txom nyem los yus yuav tsum saib taus yus tus kheej, yus yuav tsum hlub yus tus kheej, es yus txhob pub yus tus kheej rau luag tej cem cem yus. Es yus ua dab tsi yus yuav tsum ua kom tiv thaiv tau yus lub ntsej lub muag, luag tej thiaj li saib taus yus mas Ci. Es kuv los ntsib Vauv Ntxhoo neb li no xwb nawb mog, yog tias neb hnov los thov neb ho zam txim pub rau niam Dab Vam thiab os. Kuv twb yog hlub hlub neb, tsis xav pub neb lub neej ua ntsoog, tsis xav kom hais tias neb lub neej sib nrauj sib tso li os mas Ci. Es lub sij hawm no kuv kuj nrog ob tug me nyuam tham tham thiab hais rau ob tug me nyuam tag lawm ces kuv los thov txim txhua tus phooj ywg nyob rau saum YouTube no na. Txawm yog nej pom los thov nej ho txhob xav li cas thiab, nej los thov nej ho txhob muab hais phem phem tshaj tshaj thiab. Tej zaum nej kuj hnov tib neeg tej qhov ncauj hais xwb, nej ho cia li muab ntaus tau phem phem, ces nej ho cia li muab nkawd hais ua dab ua tuag los kuj muaj. Ho tsis tag li ntawd tej zaum nkawd kuj tsis txawj coj, nkawd kuj coj tsis haum tej tib neeg nyob nrog ntawm nkawd lub zej lub zos los ces nkawd ho coj tsis haum lawv, ces lawv ho tsis nyiam nkawd thiab lauj, ces lawv ho hais ib leeg ib los rau nej, nej ho tau muab nkawd hais li no los kuv thov kom nej hais txij li no lawm xwb, nej txhob hais ntxiv lawm os. Peb ua Hmoob, kwv tij Hmoob nyob rau lub qab ntuj no ces peb yuav tau sib hlub thiab, yog peb sib los sib rhuav sib tawm tsam no ces ua ua ces thaum nkawd twb ua tsis muaj los nej hais ces yog qhov kawg ces no nkawd nyuaj siab nyuaj ntsws ces nkawd puas siab puas ntsws ces nkawd cia li tsis qab siab khwv noj khwv haus ces nkawd yuav qhaj qhwm kev noj kev haus ces yuav muaj kev sib cav sib ceg, ces yuav koj los tsis xav hlub kuv, kuv los yuav tsis xav hlub koj. Es thov nej cov tub YouTube los nej ho txhob muab Vauv Ntxhoo thiab Maiv Ci nkawd coj los cem cem lawm nawb mog. Yog hais tias Maiv Ci ho ua tsis raug siab, tsis raug sawv daws nyiam los twb tseem tshuav neej tshuav tsav, kav tsij hais kom Vauv Ntxhoo coj tuaj rau neej rau tsav qhia, rau neej rau tsav hais, yog hais tsis tau lawm los tej zaum nyaj Vauv Ntxhoo yuav tsis tu siab rau niam thiab txiv tom no, ho yuav tsis tu siab rau Maiv Ci lawm thiab os. Es kuv los ntsib nej txhua leej txhua tus li no xwb na. Thov nej sawv daws ho zam txim pub rau kuv thiab os cov phooj ywg, es mam li los sib ntsib dua lub sij hawm tshiab nawb.